Koman i lé, Toto ? Bon, dé zan. Alor, konmsa, ou parl la boush plin, konmsa, i komans lémisyon. Non, na bonbon piman avèk samousa. Eh, ou la pa ti fé bonbon piman avèk samousa ? Eh, erèzman, de luil pi shèr konm avan. Sa fine bésé lo pri ? Fine bésé, mi koné pa, moin, fine... Non, sa. Ou koné in afèr i bès, oh. Sa i mont, i bès pa. Sé konm lé zaki sosio, sa. Lé inposib ke i désann. Kan ou voi isi La Rényon, sinon sé nou i désann dan shomin. Nou antouré avèk lé bann zéli, zot i fé in mèrd. Gard pouvoir d'asha ojourdui. Ah. Tout sa, lo pri la fine ogmanté la. Ouais, ouais. É mon kamarad, néna demoun i pé, néna demoun i pé pa. Ouais, ouais. Luil i pé pa, moin, lo pri i rès parèy. Hein. Zot i sava koué Eh ben, ouais. Lé mové. Ouais, ouais. Lé mové pri. Non, mé na la gèr, na bo do. Bo do. La gèr, na bo do, na bo do osi. É apré, na, pa chikungunya, hein, le coronavirus, la. Ali osi, na bon do, non ? Oui, mé mi vé dir tout sa, la. Sa, tout manièr, sé pa rien, na, té gingn soign sa. Hein. Sa, la maladi pou li. In afèr ka fine ogmanté, la, i bès pi, sa, hein, Atoumane ? Non, mé sa ou di, ou, mi vé dir, ou néna, tann sa va, lé la pou défann. Voilà. I gingn ramenn in pé pli ba. Hein, hein. Zot i fé in mèrd, zot i fé pa. Ah, zot i fé pa. Atoumane, koman sa va ? Lé la, dousman. Sa va, hein ? Sa va. Hein, alor, ah, osi dan out antrepriz, kan ou ogmant lo pri, ou bès pi lo pri apré, ou non ? Bin, de tout fason, i gingn pi bès rien. Hein ? Ouais, ouais. Lésans la bésé dèrnièrman, la. Bin, li va bésé, bin, atann zanvié, va donn anou lèr. Hein. La, li amors, la. Non, non, mé ou koné lèksprésyon reculer pour mieux sauter, ouais. Hein ? Sé konmsa, sa. Alor, bin, la, i pran lélan, la. I pran lélan, konm lélastik. Hein, kan ou ral su lastik, la. La, Toto, ou di la gèr, la gèr. Ouais. Mé la, la pa gingn rienk la gèr, la. Ouais. La, ou la tanpèt, koman mèt lé zot la ? La, ou mont ankor la, la nèz, lo van, tout an mèm tan, la. É tout sa i mont ankor. Ah, la, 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 ouais, ou pa vi la Russie, l'Ukraine, koman la annuiyé, la. Ay, ay, ay. Bon, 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 ma oir Malo, alor. Ouais. Bon, Malo ! Zordi, zordi, ou lé aktif. Hein ? Oui. Hein ? Tèlman ou lé aktif, ou gingn pi koz avèk moin, la, ou fé Toto, la. La, ou fé lo Toto, la. Non, non, non. Ou lé bien. Konm dabitid, sa va, sa va. Ou pa atann amoin pou mèt out tablié. Non, kan i tir, i apèl aou. Ah, kan i tir, i apèl amoin, alor. Ah, mé na fine ariv in institisyon, sa, su Kanal Austral, a shak foi ou rann out tablié, ou apèl amoin. Voilà, voilà. Lé bon, alor. Mi sa oir in ti kou Krishna, alor, hein. Lé bon, é mi lès out tomat, hein. É toultan ou fé tomat parèy, ou, hein. Bin, lé bonpé d'moun i kopié, sé bon, donk. Ah bon ? Lé bon. Néna plizyèr fason, hein, koup tomat, hein, mé out tomat, la, toultan, koup konmsa, ouais. Voilà. Sé téknik, sa. Néna brèd osi, donk. É zordi, sé koi, vandrodi sin ? Non. Non, zordi, non. Krishna, koman i lé ? Sa va, dousman, sa va, sa va, sa va. Nou lé fin d'ané, débu zanvié, nou, la. Oui, bin. Hein, é donk, i fé in ti pé karèm, in ti pé. Mé sa, la trouvé, i manz, hein. Hein, hein. É i fé pa karèm avèk sa. Sa rougay graton, sa, non ? Sa bèl manzé koshon, i manz sa. Bèl manzé koshon, i manz sa, alor. Apré, néna in ot zafèr, té la dan in marmit, la, mont amoin in ti kou, la. Sé koi, sa ? In ti éspadon. Sa, sé léspadon. Ouais. Hein ? In kamarad, gran matin, té fé anou, mé nou la trapé. Ah. Malgré Covid, non, é koman sa fé sa ? Hein ? In ti stèk oubien koman ? Ti stèk. Ah, stèk, ouais, éspadon, dé ti brèd, é in ti mélanzé, hein ? In brèd mélanzé. Akoz lé mélanzé ? Mé non, parske moin té koné pa lo mèm brèd, hein, moin osi la amenn, ma amenn brèd Carrefour, moin, ou Carrefour ? É pi, non. É sa la, shomin Rio. Sa, shomin Rio. Nou na tout kalité brèd la, alor. Mé solman sé lo mèm livrèr, mèm. Mèm livrèr. Ouais, mèm livrèr. Moin la ashté dan in gran sirfas, déza dékoupé. Parske nou voulé manz in pé brèd zordi, mé ou si la amenn brèd antretan. Lé bon. Lé bon, hein ? Ah, rien, sa di in ti kou, hein. Ouais, sa di, hein. Toto fine mèt lo grin o fé. Donk, se midi, sé in ti rougay graton, dé stèk d'éspadon, in ti pé brèd, é pi in ti rougay tomat, avèk kotomili ou san kotomili ? I pé mèt, hein. Ah, lé la, kotomili, lé la. Kotomili, lé la. Bin, nou va mèt in pé kotomili. Bazilik osi, hein. Bazilik osi, mé afèr bazilik ? Bin, té dan lo shan. Ah, té dan lo shan, la koupé, hein ? La koupé, mèt dedan. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. É pi, si aswar nou nora bezoin... Ouais, se soir, nou resoi dé Indien osi, donk, pa dan sèt émisyon, la, dan in ot émisyon, bin, ouais, voilà, hein. Lé bon, alor. Eh, ou kroi ke li avans vit an koupan tomat la, konmsa, hein ? Ah, san présé. San présé ? San tro gro zéfor. Hein, dayèr, de tout fason, ou lé a la retrèt, ou lé pi présé, konm la. Ah, non. Hein, ou na tan. Ouais. Hein ? Ou rio. Ou rio. Ah, moin osi, mi atann mon tour, ou kroi, ou. Nou tout atann nout tour. Ah, mé ou lé ankor loin, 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 loin. Mé bon, alor, Toto, ba, mi lé, ou sa fé koi, alor, lo brèd tout suit ? Hein ? É la, ma la vi aou pilé dopi talèr la, sété de lay, sa. Lay, zinzanm. Ouais. Lay, zinzanm. Dan brèd, i mèt lay é zinzanm, hein ? Hein, ma trouv in mésyé talèr la, dan gran sirfas laba. Moin, si mi trouv Toto, di ali konmsa ke dan masalé, i mèt pa lo tin é i mèt pa tomat. Dé ma, sé dé bat, sa vé. Lo tin, lé sir, mé i mèt pa, mé tomat. Non, lo tin, i mèt pa. Ouais. É ali, si li vé pa mèt tomat, sé son problèm ali. Ah, la, ti donn lontan, ti mèt pa tomat. Sa, sé san problèm, hein, bin, mèt tamarin. Ah bin voilà, ti ranplas par tamarin. Bin, moin, é moin, é lontan, kan navé pa tamarin osi, ti ranplas par bilinbi, non ? Bin, voilà. Kan lavé siklone té i pas épi tomat la. Hein ? Bilinbi té ranplas sa. Hein ? Voilà, la, in ti pé zoignon k'ou la fé revnir dan de luil. É ladan, ou lavé de sèl, de lay é du zinzanm. Hein ? Voilà. É nou di tout lo moun, i mèt pa lo tin dan lo brèd, hein ? Ah oui, ou pé. Bin, nou va trouv in moun, bin, konmsa, in zour, i mèt lo tin dan lo brèd. Non, bin, moin, i mèt pa, mé pa moin, sé la, moun i mèt. Ah bon ? Bin, i mèt pa fèy avèk fèy. Moin, mi di, oh, shakinn i manz son manièr. In ti frikasé brèd konmsa, la, in vandrodi midi, lé bien, sa, non ? Ouais. Ah, voilà, la. É la, i sa desann, la, hein. I sa pran sa form, i sa pran sa plas dan la marmit, hein. É ou razout pa, konm néna sèrtin, in ti pé vitsin dedan. Ou mèt pa in gro piman kabri a la fin. Si, la, moun i fé, mé apré, sé la kuizine, shakinn i fé son... Ouais, la, ou la fé li sinp, la, hein. Oui. Sétadir de luil, zoignon, de sèl, zinzanm é lay, hein. Ke sa, hein. Bin, ou koné, pran in moun, par égzanp. Hein. Li lé abiyé. Ou si ou tro fé, tro mèt zafèr si li la, li devien vilin. Li devien dézabiyé. É vo mié rès sinp. Ah, voilà. Mé akoz tout nout madam konm la, i makiy azot a outrans konmsa ? Non, lo makiyaz, sé in liks, sé in plis. Ah bon ? Mé san lo makiyaz. Bin, dizon, ou, ke défoi, ou pé makiy in ti pé out marmit, non ? Sinon, ah, non. Voilà, non ? Rès sinp lé méyèr. Gard bann zorèy laba, koman i fé kan i fé dé prézantasion de pla ? I makiy lo pla. Oui, mé zot, zot fé de gran, gran prézantasion. Hein. Mé nou, isi, konm mi di aou, bann zorèy la, sé bann kuizinié, bin, nou lé zamé été kuizinié. Nou koné pa in mèrd, nou atann kopié shak foi. Ouais. Lé bon, alor, lé bon, lé bon, lé bon. Atouman, na trouv in kouto la, parske ou sa fé kékshoz, ou la, Atouman ? Ah, ou la, sa, plis zalana. Ouais. Lo mèm zalana, pou nou. Hein, zordi, nou manz in désèr. Parske dabitid, nou na pa désèr isi. Mé alor, koman sa i fé dan in kanal konm Kanal Austral, i manz zamé désèr ? Non, pa pou lo tan, sé... Ah, pou lo tan, hein ? Banna i di konmsa la, lé zémision de kuizine, mé dan tout zémision de kuizine, na pa ditou désèr. Non, bin, nou va pran lo tan fé désèr apré. Hein ? Néna tro de sik déza dedan. Néna tro de sik dedan, anfin, la, déza tro zépis pou fé grosir. Nou, sa pa, ou rod ankor trik sikré, hein ? Ouais. Hein ? Ou manz in ti pé trik sikré, ou ? Hein ? Dé ti sikré apré lo repa. Dé patisri indien. Ke patisri indien. Oui, sa mi ador. Mé sa i fé grosir sa. Gard Ganesh, koman i lé ? Hein ? Gard Ganesh, koman i lé ? Lo Ganesh, sa li, sé moin mèm. Listoir Ganesh, sé zoli, sa. Mi rakont azot. Mé bon, in zour, rakont anou. Lé tré, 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 instriktif. Instriktif, ouais. Voilà. Bin, lé bon, alor. Listoir de Ganesh. Kan lo roi la di, li la fé tout manzé, a in moman doné, li di, mi manz osi, ou va pa lès manzé. Lé tré, tré... Ganesh, sé li sa, alor ? Ah oui. Bon, bon, mi lès azot, alor, mi revien talèr. Sa piman pou graton, sa, alor. Eh, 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 kisa, mout, pilé. Pilé. La, ou pil parske, konm nou lé pa nonbré zordi, donk, du kou, lo gou lé méyèr kan i pil, non ? Lo zié. Ah, ouais, lo zié pa d'moun, sa. Bin, i fé parti di moun, mé li lé pa d'moun, li. Eh, voilà, pil, pil, voilà, i fé pa rien. Eh, sé, voilà. Kamarad, hein, bouk sa lé la, Toto. Martin. Martin. Pi moin la, bin, Miram, Miram. Ouais, hein, Miram. Banna vol son kabri, té. Ouais, té. Ouais. Hein, Toto. Banna vol son kabri. Ah, moin, mi vol mèm. Ou vol mèm ? Ouais. Néna pi dan kroizé shomin, si ou vé, hein. Ah, ouais. Ou vé pa sa dan kroizé shomin, ou ? Non, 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 non. Ou vé sa lé vivan. Tiens, in gro lodèr piman la, Atouman. Ah oui. Hein ? Eh, Atouman, ou sa fé salad zalana, ah, sé bien, hein ? Ah, non, zis, zis an désèr konmsa. Désèr, non, bin, hein ? Voilà, voilà, la, la ou anlèv lé trik desi la, pou k'i tienn pa la min, hein. Omoin, i grafine pa ou. Ouais. É mi lès aou préparé, alor. Ouais. Toto, la, lo brèd lé bon, lé fini. É la, ou sa fé koi ? Ou na pasians, ouais, ouais, osi sa. Sa fé lo graton ? Ouais. Ah, lo graton, ou la mèt tranpé in ti pé dan lo, hein ? Hein ? I fo pa mi kriy for, graton. Ah, sé in sekré, alor. Hein ? Mé bon, alor. Parske sinon, na voizin i antann. Ouais. Ah, dakor, alor. Li kèl karèm la pou fé. Ah, dakor, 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 dakor. Karèm la lontan fini. Hein ? Karèm la lontan fini. Toto, ou pil in ti pé lo graton avan, ou alor ? Ouais. Hein ? Moin, gingn in ti pé. Gingn in ti pé lo ji, la sos. Ouais. Hein ? Ah, sé sa lastis alor. É ladan na graton piman, hein ? Hein ? Graton piman. Ouais. Graton piman. Na d'sèl, i mèt pa d'sèl la ? I mèt pa, mé de mèm i razout apré. Parske graton lé in pé salé. Ouais. Hein ? Égzaktoman. La sa pran, hein. La poin lay, la poin zinzanm ladan ? Non, i mèt pa lay. I mèt pa lay ladan ? Kan i di rougay, i mèt pa lay. In zinzanm osi non pli ? Rien, in. Donk zoignon, piman, in ti pé de graton pilé konmsa. Épi apré lo safran dedan. In ? Wé. In, tomat i mèt, in ? Wé. Wé. In ? Voilà. Sa, kosa ou fé la ? In ti rougay tomat. In ti rougay tomat ? Kotomili dedan. A, kotomili, ou la fé la mashine alor ? Bin. In, ou té vé pi o zié ? A oui, mon zié ma fé. In. Fine dan o, lo zié pa d'moun, sa, li fé parti di moun, mé li lé pa d'moun. Sé lantèn télé, koman i fé ? In ? Sé lantèn télé. Sé lantèn télé ? In, bon, mèt in zié artifisièl. A oui. In, i égzis pa sa. La, ou mèt in pé zoignon dedan, in. Wé. Poukoi mèt de sèl, ou ? Razout lo sèl apré. Wé. A la fin, lo sèl, in ? Parske lo sèl i fé dolo. Wé. Sé pou sa. Koman i lé, Bernard ? Sa va ? In, alor, se midi, kosa nou manz, in ? Rougay graton, mé i di pa for parske na in pé d'moun, fo pa i antann. Wé. In, apré, na stèk éspadon. A. Voilà. Dé brèd, in ti rougay tomat, in trik sinp, in. Trè, trè sinp zordi. Zordi, mé pa la pèn promié vandredi, non ? A wé. In, alor, i pran lo tan, in ? I pran lo tan, i pran lo tan. Bin voilà, voilà, voilà. I pran lo tan, i manz pa la viann promié vandredi, in. Apré, bin, sa néna i manz, sa la pa i manz pa. A bon ? In ? In, in, dakor. Ékout, mé sa, wé, ékout, bon. Machin, la fine mèt graton dan son afèr, li. Bon, alé, alé. Mé mi arvien oir talèr alor, in. Tout. Té, kaméra, sa va vit, in. La, ou la fine razout out graton, li lété imidifié dopi talèr la, in. In ? É avèk in ti pé la sos, bin, la pi, parske ou la razouté talèr la, in ? Lo ti graton déza dékoupé, déza miksé, talèr la, ou la razout dedan, ou la razout tout lo rès, in ? Sé bon ? Voilà. Bin, la Julie lé arivé. Sa va ? Koman sa va ? Bin, sa va trankil. Sa va trankil ? Wé. La, ou vien fé amoin in bizou, la. Joli ti polo. Bin, in ? Fo té fé in bizou. Non, non, mé èl lé tout nèv zordi. Ou lé tout nèv, a. Oui, parske lo pantalon lé nèv, mé si, ou la ashté pou moin. Voilà, é lo polo osi. In ? Lo polo osi. Lé zoli, in ? É mon shosèt, mi mont osi mon shosèt. Sé lé mienn. In ? Voilà. Ou la mèt tout la panopli de Julie zordi. A wé, wé. Ou la vi, mi na bon gou. Oté. Ou vé fé manz amoin par in krokodil ou koi, ou ? A bin, ou la di amoin in krokodil. Tout in krokodil zordi ? Ba, mèt aou in krokodil. Lé bon, lé ram lé nèv konmsa, moin. Dabitid, mé ba, ou kasé, moin. Mé out soulé nèv osi, ou la pa mèt don. Non, moin pa mèt. A. A non, mé lé pa bon. Bon, talèr la, ma ramèn out soulé nèv, in. A non, non, apré, i iz lo désou. Fo mèt in pé. In. Pa grav, sa. I iz mon lo boutin, pa désou. Pa grav, sa, té, pa sa, ou. A, ou mèt pa lé vot, in, ou ramas, apré, moin, ou mèt lé mienn. Non, mé sa va, a, i abiz pa, in. A, lé bon, lé bon. Bon, alé, nou sava. Trêve de plaisanterie, konm i di. Trêve de plaisanterie, sa fé in stèk d'éspadon, in ti rougay graton, dé brèd, avèk in bon rougay tomat, avèk kotomili dedan. Tout sak i fo. Tout sak i fo ? La ou i fo. Bin, lé bon. Voilà. In, pa la ousa i fo, parske apré, fo grosi sa. Mé dan léstoma. Oui, sa mèm, lo vant i fé grosi apré. É sé légim, sa. A bon ? Sé di poison. Mé bon. Trè bon pou la santé. Bon, alon, alon. Alé, sé parti. Tout otan nou prépar gro piman. Alon, alon, alon. Alé, alé. Sa la ki va ou konmsa. Mé bizou. On diré i antan pa tro, mé koté zorèy, i antann pa bien. Mé rouv lot. Lé boushé. Bon, alé, alé, alé. Alé, vit, sé konm. Sé bon. Kouto i koup pa. Pa kouto i koup. In ? Sa la fini, rougay tomat, lé bon ? A, mi gout pa sa, moin. Ankor. A non, bin, si ma la gout sa, la, pou talèr, mi manzra. Non, zis pou gout lo sèl. Alé, mi gout lo sèl, in. Mi mèt dan la min konmsa. Alé, pa for. Pa for. Dan mon boush, lé bon zordi, non ? Wé, wé, pétèt. Mé bon. Bernard, ou la gouté ? Bonbon piman, bin. In bonbon piman. Bin, bonbon piman lé bon. In. Lé bien fé, in. Mé sra zamé konm sat out momon té fé, in. In ? Sra zamé konm sat out matant té fé, in. Ou té fé matant. Sa, oui. In ? Sa, nou gingn pa di rien la-dsi, parske lé vré, in, té promié fanm té fé bonbon piman, sa, mon sa. Wé, na piman dedan. Samoussa osi. In ti omaz pou li, parske sété la promié fanm de Sint-Sizane, Vilaz-dé-Pré, té fé lo samoussa, lo bonbon piman. Wé, wé. Wé, in ti omaz pou mon momon. Mé bon, OK, Bernard. OK, bon. Bon, Djeli, kosa ou di, Djeli ? Non, li koz pa ditou. Ah. Pourtan, kan li koup zanana, kan li donn domoun ki sanblani, li koz pa. Li koz pa. Bin, moin, li koz pa, mi di, mon avi, sa fé sanblani. Kosa zot néna avèk zafèr malbar, zot la ? Parl in pé krétien, parl in pé, parl ot shoz. Hein, i yèm malbar mèm. Malbar. Ou koné, ou koné malbar, lé malbar, sa, ou koné ? Ah, parske lékip Kanal Austral avèk malbar dedan, talèr. Eh, nou néna in bo kréol blan, li vien talèr la. François Auré, li ariv dan in ti linstan, li va mèt in pé de lord dan tout se bann malbar la. Oui, oui. Ouais. Pourkoi li vien mèt lord ? Azout, in ti pé de gro piman avèk de sèl tout de suite, hein. Ou la tès le sèl apré, hein. Non, de sèl apré. Hein ? De sèl apré, hein ? Apré de sèl dedan. Apré de sèl dedan, la, i pran sèl tro dan le graton o dépar la, hein. Mé voilà. Ah, mé la, le zardin. Oui, na zonion vèr dan le zardin laba, ou pé pran. Voilà, osito di, osito fé, osito va trouv dan le zardin, moin mèm pou alé trap lo zonion vèr, hein. Parske isi, kont si zot, tout moun kont si lot. L'union fait la force. Hein, l'union fait la force. Néna bonpé de vèr zordi la, hein. Ouais. Toto, pou koman li fé ? Toto, pou koman ou fé pou koup zonion ? Kouto pa bon. Son kouto lé pa bon. Ouais. Ouais. Eh, la pran pèrsone i bat Toto pou koup zonion vèr, hein. Toto i koup bien. Ouais. Atann, la, Toto, sa mont la, proshèn foi la. Ou lé a bone lékol isi ou la ? La fini out zanana la, laba ? Oui, oui, la fini, moin. Fini, lé bon ? Donn in ti pé nétoiyaz. In ti pé nétoiyaz, bin, lé bon la. OK. Ah, ou anlèv la po, alor, ou fé le stèk, alor, Toto, hein ? Hein, i fo anlèv la po, hein ? É i fo dé moun pou tenir le stèk, hein ? Non, pou gingn ralti la po. Ralti la po ? Tout à fait, la po. Hein. Mi koné pa, moin. Mi koné pa, moin. La, i fo dé moun pou gingn tir la po. Non, mi gingn tir, oui. Ou té gingn tir tousèl ? Solman Christian abité. Ah. É avèk moin, li yèm pa oir moin tousèl. Ou yèm pa oir li tousèl, antrinn tir la po. Ah non, pa tir la po. Solman in ti pé gaté, hein. Kan mi tir la po, li va pa. In, in stèk i fé pa avèk la po, alor. Fo évité. Non, mé sé dé kuison diféran apré. Voilà. Ou anlèv le zo di milié la, la, oh. Hein ? Oui, oui. Hein, se zo la. Èske le zo la, lé parèy sounouk, dedan néna in ti zafèr pou manzé ? Té, mé toultan le vèr, mi koné pa. Ou koné pa, poukosa ou gout ali ? Gard pa, kont, le zo, le rin la, la, li lé parèy le zo sounouk, li, hein ? Bin, hein, ou yèm sa, oh, le zo sounouk la ? Ah, moin osi, mi yèm sa. Lontan, kan nou té pti la, nou té sous dan le zo la. Mé lé plis la mori ke Sounouk, ah, moin osi. Sé sa. Ah, osi plis la mori. Oui. An fèt, ah, le sounouk osi lé bon, hein. Sounouk osi lé bon. Bin. Bin. Ankor, mi profit in ti lokazion, mi pas in big up. Bin, vas-y. Pou la fami Elie Samba, ah, ki abit dan lé O Salazié, ba. Ouais. Sé in ansièn prof lékol Saint-André. Ouais. Donk, li admir tout sak li fé isi. Donk, li fé in ti big up pou li, pou sa fami. Ouais, ouais. Épi la fami Sopramania Raymond, Lamar. D'accord. Épi, bin, ma fami, mé zami, tout sak i rogard Kanal Austral. In gro big up azot. Lé bon, lé bon. Alé, hein, mi sa oir Toto anlèv la po, moin. Sé in métié, sa, hein ? Dan lémision de kuizine la, sé linstan big up. Sé linstan dé big up, sé linstan dé gro bizou. Voilà. Eh ben, moi aussi, je vais faire un gros bisou, hein, bah, à toutes les personnes que, en général, ils viennent, ils aimeraient toujours, je lui dis, nous, il aime bien ses coups faits, tout ça, toute l'équipe et tout, ben, vraiment, merci à zot, au contraire, de zot soutien et de ce que zot i aport à nous, hein, au travers de zot regard. Ouais, ouais. Et bien évidemment, ben, j'avais un gros bisou à faire à Safia, pardon, que j'ai rencontrée ce matin, voilà, ce bon vendredi matin. Donc, gros bisous à elle, et c'est une fan de nos émissions culinaires notamment. Et c'est une petite dame de confession musulmane, hein, on va dire aussi clairement, fort sympathique et vraiment un bel échange. Donc voilà, nous reste comme ça parce qu'à La Réunion, c'est aussi cette rencontre et ces échanges culturels qui font notre richesse et c'est vraiment super, quoi. Donc, les gens de tout horizon, de toute culture qui nous regardent, c'est vraiment formidable. Donc encore un gros bisou à cette dame et à toutes les personnes que m'a pu rencontrer. Bon, désolée si mi souvien pa de zot prénom, mais en tout cas, zot lé toujours ancré dans ma tête et dans mon petit cœur. Donc c'est toujours un plaisir de parler avec vous et de vos retours qui sont toujours dans la positive attitude. Gros bisous à tous. Koupé. Toto, lé bon, ya, ou gingn graton kui. Ah oui. Hein ? Lé bon. Hein ? Bin, eh, Malo, èske ou gingn di vitman, graton kui, graton kui, graton kui, graton kui ? Non, ne dis pas ça, dis pas ça. Non, li di pa konmsa. Li di graton sosis. Voilà. Graton sosis, graton sosis. Apré, au fur et à mesure, Tu as pris la suite. Voilà. Alé. Sa va ? Alor, lo té lé bon ? Oui, il est bon, mais là, il vient d'arriver, il dit, il mange graton kui. Graton kui. Graton kui. Non, graton kui. Hein ? Ah, OK, OK, OK. Lé bon, lé bon. Bon, bon, alon oir, bin, anlèv la po, hein, regard la. Oui, bah, franchement, hein, dans son poisson, hein. Parce que pour faire des steaks d'espadon, il faut faire sans peau, hein. Tout à fait. Et puis après, si vous faites un petit peu de maroquinerie, vous pouvez utiliser la peau, là, hein. Regarde là, hein. Avec du poisson, oui, pourquoi pas, hein. Bah oui, parce que avec la peau de poisson, on peut faire de la manche. Tout est possible. Avec maquillage, on peut prendre le goût, voilà. Oui, ouais, ouais, ouais. Par rapport au genre. Voilà. Hein, Toto, il enlève l'os au milieu, là, hein. Ouais. Tu vois, l'os qui est au milieu, là. I anlèv sa. Mé ou kroi ke los la lé pa konm los de, pa la mor, sounouk, sounouk, sounouk. L'os du sounouk ? Ouais. C'est-à-dire ? Bin, néna pa viann dan los sounouk pou manzé. Ah ouais, c'est bon ça. Moi, j'aime bien des fois parce que c'est un goût particulier. Ouais. C'est très bon. Ah bon ? Ouais. Donk, ou kroi dan la poin ? É Francis, néna pa pli de... Francis, kosa ou néna ? Aroma, Djodji. Hein ? La di la sounouk oubien le sounouk ? Mi koné pa, moin, le pluriel, ou le masculin ou féminin, sa, non ? Snoek. Snoek, hein. Le snoek. Hein, le snoek. Hein, pourquoi les Anglais n'ont pas de masculin, de féminin ? C'est difficile de trouver, hein, le masculin, parce que the, a, she, the. She, he. Non, mais ça, she, he, c'est quand on parle de personne, mais c'est quand on parle d'un objet, d'un produit, d'un fruit, d'un légume, ou, hein, c'est toujours, the. Bah, en fait, on dit que c'est une langue qui est moins complexe que la langue française, voilà. Mais c'est une langue germanique, hein, quelque part, hein. Tout à fait, les langues latines sont un peu plus chantantes et un peu plus compliquées, surtout la langue française d'ailleurs. Parce que pour les gens qui sont d'origine étrangère, ils disent toujours qu'ils ont énormément de soucis pour apprendre le français. Alors, dis-moi, les Anglais, donc, ils font comment pour savoir que c'est une fille ou un garçon, ou c'est au masculin ou au féminin ? Bah, je crois qu'à la fin, tu avais l'apostrophe et puis tu rajoutes le S, et cetera. Enfin, c'est dans la prononciation aussi, non ? Mais dans la prononciation aussi. Mais dans le temps où j'avais des cours d'anglais, voilà, on me disait... Ouais. Et puis, ils s'en foutent, hein, qu'on dit une aubergine ou un aubergine, pour eux, c'est pas grave, hein. Exactement. Hein ? Mais non, tu fais bien la différence entre le féminin et le singulier quand même. Le féminin et le masculin, pardon, parce que là, c'est le singulier pluriel, là. Non, non. Singulier pluriel, ça existe, hein, y a pas de problème. Ah, Toto, ou lé à la vaisselle aujourd'hui ? Ah, oui. Moin, koman di sa, un homme à tout faire. Ou lé un homme à tout faire. Ouais. Ah, des fois, vaut mieux un homme à tout faire qu'une femme fait pas. Ah, oui. Ouais. Hein ? Mé pa ki fé pa ? Ah, la, té, ou la vi koman ou lé. Ah, atann, ou té asézone, hein, pou fé le steak, hein. Sèl, poiv, hein. Sé tou ? Mèt pa rien d'ot dedan, hein. Mèt in pé de tin. In pé de tin dedan. Sé bon, alor. Hein ? Nou néna le tin dan le frizidèr. Julie, viens voir. Hein, steak d'espadon. Alors, l'assaisonnement. Hein, sèl, poiv, le tin é in ti pé, regard la, li fé konm out papa. Hein ? Un petit peu de Maggi dedans. Ouais, ton papa, il aime Maggi, hein ? Sé bon, i donn du gou, papa. Patrick ! Bah, ou fé ali in coucou. Bah, ou fé ali in coucou. Talèr, li va dir konmsa, mi èm ali, la. Bah, ou pé, tu as le droit, venant de toi, tu as le droit. Un beau-père, fo èm ali avèk modération. Oui, mais tu peux, à la fin. Li koné de tout fason, Patrick Apavou, sé in boug ke mi ador. Sé in moun, on diré li lé an or, li, hein ? N'est-ce pas ? Oh là là, oh là là. Voilà, oui, sé bon. Oh, c'est gentil, ça. Surtou kan li mèt son gan noir pou li komans kuizine pou nou, Et tu sais qu'il le fait avec plaisir pour toi. Et puis, li na la pasians, ke li fé son griyad, kan li fé son kari konmsa, li fé sa avèk plézir. Bon, i fo dir osi ke dan lédikasion nasional, hein. Ah ben oui, di pa tout, di pa tout. Donk, nou na le tan. Bon, alé, bon, alé. Alé. I fo bonpé d'luil la kan ou fé dé stèk, Toto, hein ? Un steak, c'est beaucoup d'huile. Beaucoup d'huile. Ben, au prix de l'huile actuellement, là, il faut éviter les steaks. Ah, tout le tan, ou na problèm de luil, arèt avèk sa, hein. Hein. La di, si ou rant an bèf, ou sort an stèk. Je connais pas. Ou koné pa sa ? Toto, ou koné sa, ou ? L'expression, la di, kan ou rant an bèf, ou sort an stèk. Ah bon ? Ou koné pa sa, ou ? Non. Moin, marmay lontan té di sa. Oui, mé sa, kan i gingn, ben, moin, i fé sa vit fé. Ben, la di, kan ou rant an bèf, ou sort an stèk. Ben, domoun i rant sou la guèr, la. Ouais. Pa konpliké, dé stèk d'espadon, hein. D'espadon, tout à fait. Pas très compliqué du tout, tout le monde peut faire, hein. In marmay 5 an i pé fé, si ou ka li mèt dé gan pou pa bril ali avèk l'huile. Mèm si va di gingn fé. Ben. Sa vé dir ou gingn fé dé stèk d'espadon. Ben ouais, lé fasil. Ou gingn kuiziné mintnan ? Ben oui, a fors èt la. Hein, a fors abit tousèl osi. Ben oui, ah ben oui, sé oblizé, sinon sé koi i manz ? Mégri tro. Ah ben oui. An tou ka, nou la pa tro mégri, donk i vé dir k'ou manz bien, alor. Ouais, sé sa. Hein ? Le gars là, il a bien refait. Regarde le pectoral en haut. Comment il est, il a bien refait, hein. Ben oui, vu son âge, c'est normal. Hein ? Mé bon, bien savoir maintenant, moi. Hein ? C'est de la muscu. C'est de la muscu ? C'est du sport, voilà. Ah, ouais. C'est important. Ouais. Sèl, poiv é tin. Et un petit peu de Maggi dedans. Si la poin de Maggi, i pé rajout pa di siav, Toto ? Non ? Si la poin Maggi, majisien pa la. Majisien pa la ? Hein ? Si la poin Maggi, mèt siav. Voilà, si t'as pas de Maggi, tu peux mettre du siav, un petit peu de citron aussi, c'est très bon avec, ça donne du goût. Le citron après, à la fin. Oh oui. Parce que le jus de citron, quand il est cuit, il est pas trop, trop bon. Il est pas top, alors, hein ? Ouais, il est pas top, hein ? D'accord. Voilà. Donc, on le met à la fin. Et ça, c'est quelque chose qu'on fait pas cuire beaucoup, ça, hein, Toto ? Tu vois, il devient dur après, hein ? Hein, sa, sé konm in bap-bap, sa. Ah oui, non, je sais pas. Je sais pas. Ou koné pa bap-bap, ou ? Non, vous ne connaissez pas. Non, non, vous ne connaissez pas. Vous ne connaissez pas. Non, non, non. Lé pa out porté. Non, non, lé pa out porté, sa, bap-bap la. Ouais. Hein, ma ésplik aou, ou koné in bap-bap. Ben, kan ou mèt in pilon alonjé konmsa, ou sa mèt sa konmsa. Mé li vé fé batay amoin dan mon kaz. Francis, regard koman ou mèt pilon la. Tout à l'heure, tu vas m'entendre alors, hein ? Tu vas m'entendre tout à l'heure, là. Mé sa bien alors, Christian, si c'est pas l'heure. Néna dé zafèr ou pa fé. Mèt pilon alonjé épi rouvèr parasol dan la kaz. Ah ben oui, faut pas ouvrir un parapluie. Mais moi, mon petit parapluie, hein. De tout fason, la kaz, la poin pilon, épi la poin parasol osi. Si, néna pilon. Mais notre pilon est toujours bien rangé dans un petit coin. Ouais, mais il sert pas, hein. Et si, moi, j'utilise au robot. Là aussi, pareil, oui, on peut utiliser pilon. Ah, si, sauf comme fait mon rougail tomate, mais il fait toujours au pilon. Voilà. Mais pour les épices, après, c'est vrai que quand tu fais le pilon et tout, t'as beaucoup d'épices, c'est mieux de faire au robot. C'est plus pratique. Ben, François, bienvenue. Moin noré di pas in ti zafèr si mon figir. Non, mé isi, ou koné koman i lé, hein. Isi, lé bout de dékonfraj, hein. Ou pa ni tousèl ki sort le... Moin pa ni, moin ni avèk Monsieur Cello. Monsieur Cello. Monsieur Cello Rivière. Koman sa va, monsieur Rivière ? Très bien, lé bien. Lé bien, bienvenue. Merci. Hein ? Ou koné landroi ? Bien, moin fini isi. Fini isi. Ben, se moun-la, hein, la invit azot in jour ou i manj brèd, i manj rougay tomat, i manj dé stèk d'èspadon, i manj in ti rougay graton. Lé bon tanzantan, sa. Hein ? Lé trè, trè, trè pa konpliké, sa osi. Nou, nou manj sa toultan. Hein ? Toultan, nou manj konmsa. Ah, toultan, nou manj konmsa. Lé bon, alor. Ah. Ali néna in ti kan dan lé o, lé vréman trè, trè intérésan. Mé i fodra nou fé in ti émision de kuizine in jour laba dan le ti kan. Pa de problèm. I manj brèd osi, non ? I manj brèd. Ké i kas la min. Ouais, mé la, nou osi, brèd de la kour. Brèd de la kour. Brèd jardin. Zoignon vèr, pèrsi, koton mili, tout de la kour. Ouais. Ben, ouais, ouais. É isi, nou plant tout sak nou na bezoin kom aroma. Sa va, sé labou osi, kom i dizé, a ou konmsa, nou, a Cello, nou plant in ti pé sak nou na bezoin, omoin konmsa, nou lé prèsk an otarsi. Domin, la guèr la pété in plas par la, konmsa, la, hein. Omoin, konmsa, nou gingn manjé in pé, nou na dé kabri, dé zoi, dé kanar, dé poul. Fransheman, nou la fé sa, dé kanar, dé zoi, dé poul. Ben, dé kanar pou in poul. Dé kanar pou in poul, hein. Mé pétèt nou pé an profité. Mi koup aou in instan. Ah, koup amoin, koup amoin. É kosa ou rod ou la ? Mi rod in kabri. Li rod in kabri. Alor, la, alor, li rod in mal, in bouk pou fé reproduir, oubien ou vé in kabri fé kui manjé ? In kabri fé manjé, fé manjé. Lé bon. Fé manjé, in ti shèv. François, ma di aou in afèr. Si li invit anou, mi done ali le kabri. Ben voilà. Ah, ben, hein ? Ben, lé bon. Hein ? I fo di sa. A par si sé pou fé in sérémoni, mé fé pa sérémoni shèv. Non. Yab fé pa sa. An Yab profon laba. Yab, Yab profon. An Yab profon laba, hein. Ouais, ouais, ouais. Dan lé o de, ousa ou abit, toi ? Dan lé o de Bois-de-Nèfles, Bois-de-Nèfles Saint-Paul, alor, hein. Bois-de-Nèfles Saint-Paul, hein. Non, lé o vréman, hein. Dan lé o, mi koné, mi koné. A in moman doné, i fo mont a pié oubien an 4x4. Mi koné, mé la, shantié dan lé o laba, la, kom i mont le mardi matin, la, mon, lé long, lé long, lé long, lé long. Mé an tou ka, laba, le tan lé bon parske la pli i tonm pa bonpé, kom isi. Hein ? É donk laba, la, ou pé trap in fotèy, ou mèt déor, ou asiz, hein, ou gard le sièl le soir, é ou la poin gout de pli i tonm si out tèt. Hein ? Isi, lé diféran isi, hein. Dé k'ou désid de mèt in fotèy déor oubien in tab déor, ou sa manj déor. Lé moizi. Non, lé moizi. Le problèm, sé ke le tan lé bon lapré-midi. É dé k'ou trap out zasièt, ou mèt si la tab, sé la pli i tonm. Ou la vi koman la pli lé méskin isi ? Mé non, mé sa lé bien béni. Ah. I fo dir sa osi, hein. Ouais, ouais. Nou, défoi, nou pli, nou gingn la pli. Ah bon ? Ah, ouais, ouais, ouais. Sé vré ke l'Est est vert, hein, é l'Ouest est enrichi des artistes de l'Ouest, parske ou koné ke lontan, i di konmsa ke Saint-Joseph lavé in park d'artis, mé mintnan sé Saint-Paul la bat le rekor, hein. L'Ouest, néna bonpé d'artis, hein. Bien, normal, sa. Ou koné akoz ? Hein. Sé le sèl landroi avèk lopital lé fou. Parske... Mintnan, nou va alé lopital dé zartis, alor. Mé, koman la, i di pi lé fou, i di lé artis. Voilà, ou lé artis, voilà. Bon, nou sava, alon ? Alon, alé, alon. Hein ? Alon, nou sava ? Alé, sava. Eh, Toto la rajout pratikman rien. Non. Hein, Julie, Toto la rajout dé fèy de pèrsi. Oui. Hein, koman i di, pèrsi ou pèrsil la ? Pèrsil. Pèrsil. Pou gingn lo gou, sa. Pou gingn la savèr. Pou gingn lo gou. Hein, dé fèy antièr konmsa, pou gingn lo gou in ti pé. É apré, i anlèv, hein. La, lo fé lé prèsk étin, la. Bin, lo fé lé étin. Lé étin, na ke la véyèz ki an marsh, hein. É la, sèlman avèk sa, i anlèv lo... É pi la, sé déshir isi, sa ki lé bon. Bin, lé bon, la, OK. Ou anlèv lo tabliyé ? Ah bon, ou rann lo tabliyé ? I rann tabliyé, mé i rann pa la klé. Bon, mi di, néna kèlkin, li shèrsh in mizik parské li lé antrinn fé in striptiz avèk son tabliyé. Ah, oui. Anbèt pa konmsa. Hein ? Ah, pa konm nou, la, hein. Mi anbèt pa li. Ah. Striptiz, voilà, tout. Non, mé lo tabliyé i sifi, sé in demi striptiz. Hein, lé bon. Ah, donk la, fini la, alor, lé sir ? Oui, oui. Tout lé bon. Donk, dan in instan, nou va alé manzé, alor. A tab. A tab dan in instan ? Oui. Lé bon, alor, hein. Mésyé Cello, ou la vi isi koman i lé, hein, kan la fini, i rann lo tabliyé. Ah, bin oui. Hein ? Pou lé, d'ou ziska la, l'expression, ziska la proshèn foi. Rann lo tabliyé. Ziska la proshèn foi. Hein ? Ziska la proshèn foi. Hein ? Mé néna in bonpé proshèn foi shé nou isi. Ah oui, ou na rézon. Isi, lé proshèn foi, isi, lé avèk in S. Ou koné, lé proshèn foi, lé avèk in S. Hein, pa i mèt dé S partou, parské néna in bonpé. Lé bon, alor. Bon, nou sa manzé dan in ti instan. Alé, mèrsi. Lé bon. Jean-Claude. Calix. Ah, Alain. La, dé koi ariv, ou amenn in pé koko ? Bin sa, Alain, sa, la, dé koko ranplas ali zordi. Ah bon ? Ou sibstitié Alain avèk dé grap de koko. Ouais, dan son koin. Hein, big up Alain, alor. Li partaz pou zot, pran sa, Kenan. Bin, lé bon, alor. Hein, lé bon, OK. Hein, omoin konmsa, isi, té vien. Bin. Hein, nou té gingn kas in pé lé kui. Kas in pé lé kui. Bin, proshèn foi, li va vni. Bin. Lé bon ? Bin. OK, alor, Calix. Sé bon, mèrsi bien, Calix. Alé. Hein, ou ariv a la fin, kan la fine kuiziné. Bin, ma parti dantis Saint-Joseph, la. Ah, lo sid sovaz, oui, laba. Ou pans a dantis osi Saint-Joseph, laba. La, ou na la rout pou fé, la, ou ariv an rotar. Paré sé in bon. Sé in bon, alor. Sa i rod alé. Lé bon. Bin. Hein. Ah, oui. Ah, in dantis, fo li lé bon, hein, sinon li fé mal aou, li, hein. Ah, bin oui, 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 bien sir, bien sir. Ouais, ouais. Lé bon. É la, avèk in ti intèrvansion, konm la mékanik, falé rosèr in boulon. Ah bon. Alé, bon. Alé, sèr lo boulon. Alé, bon, sèr lo boulon. Bon, tout lé bon la, alor. Ah ouais, de ri, lo grin, lo rougay graton, lo ti brèd, épi lo, mi rod lo, ah, li lé la, li lé la, lo ti stèk. Brèd, non, mé mèt in ti vin koté ou. Non, mèt tout suit.